Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, hau roa atu i teie avatea, tā te Atua e faʻanaho ia tātou, nō teie faʻanahoraʻa ʻāpī, i faʻatupuhia i tā tātou haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻo tei topahia te miniti o te parau mau. E mau tumu parau ia tā tātou e tuatāpapa, e tāmata i te pāhono, ʻo reira te mau uiraʻa o tā tātou e tāmata i te pāhono, nā roto i te parau a tō tātou Atua. Nō reira tē hinaʻaro nei i teie manaʻo e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai, ʻo reira mātaʻitaʻi noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa i te mau vāhi atoʻa, tei reira ʻoutou. Fāriʻi mai i tō mātou tāpaʻo aroha ia ʻoutou, e ia tātou pāʻatoʻa i teie avatea, e ʻia tauturu mai ia te Atua ia tātou, ʻia nehenehe ia tātou ʻia ʻitea i te hinaʻaro, e i te manaʻo o te Atua nō tātou i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa. Tā tātou faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa matara teie, nō te mea hoʻi e nehenehe ʻoutou e faʻatae roa mai i tā ʻoutou niuniu, nō te tahi manaʻo paha tā ʻoutou e hinaʻaro nei i te turu, i roto i tā tātou tumu parau nō teie nei mahana, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60. Fāriʻi maitaʻihia tō ʻoutou manaʻo i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei ā tō tāvini i te fārerei faʻahou ia ʻoutou, nā roto i te mau rāveʻa o teie tau, ʻoia hoʻi nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa o tā tātou parau ra i te rātio, e tae noa atu rātou e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i te hōhoʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi te Atua nō te mau ʻaravihi, nō te mau ʻite, tāna i hōroʻa ʻia nehenehe i te parau a te Atua ʻia faʻaʻitehia i roto i te mau rāveʻa atoʻa, tā te Atua e hōroʻa mai nei ia tātou, e vitiviti atoʻa i te pororaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, nā mua tātou haere ai i roto i te parau a tō tātou Atua, faʻaoti vau i tō tātou pure, ani i te mana o te Vārua Maitaʻi nāna e arataʻi ia tātou, i roto i tā tātou parau i teie nei taime, pārahi maitaʻi tātou i roto i te pure. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra, tei ʻō nei tō mātou ʻāʻau e te ʻoaʻoa i te māuruuru atoʻa ʻo ʻoe i hōroʻa mai ia mātou i teie nei fānaʻo, ʻia nehenehe tātou i te Atua ʻia paraparau i tō ʻoe hinaʻaro, ʻia taiʻo i tā ʻoe parau, ʻia māramaramahia mātou i tō ʻoe hinaʻaro. Nō reira tē tāparu nei mātou ia ʻoe i teie hora i te Atua, ʻia fāriʻi mai ʻoe ia mātou i teie taime, ʻia ʻīhia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia riro ā tā ʻoe parau e rāmepa e tūrama ia mātou i roto i te tuatāpaparaʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro. Fāriʻi mai, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, i teie avatea, nō reira, tē hinaʻaro nei au e taiʻo i te tahi ʻīrava mātāmua roa nō tātou, e mai te peu e tē vai ra tā ʻoutou mau Pīpīria i roto i tā ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā i roto i tō ʻoutou rima, e te reira te mau mauhaʻa tā tātou e faʻaʻohipa, nō te pāhonoraʻa ia i roto i te tahi mau uiraʻa. Tā tātou ʻīrava mātāmua, tei roto i te Ioba i te pene 3, Ioba i te pene 3, ʻīrava 20, tae atu i te ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e aha e hōroʻahia mai ai te māramarama i te ʻati ra, e te ora i te feiā i ahoaho tā te vārua ra. I te nounou i te pohe, e ʻaita te ʻimi hua, e iti te ʻimi i te taoʻa hunahia ra. ʻĪrava 22, i te ʻoaʻoa e tae noa atu i te ʻauʻauaraʻa noa, e ʻua ʻite anaʻe ia rātou te ʻāpoʻo e ʻua ʻumere noa ia. Tā tātou ia ʻīrava mātāmua, tāmata ia tātou i te tuatāpapa, ʻaore rā i te uiui, ʻo Ioba teie e faʻaʻite nei ia tātou, nā roto i teie ʻīrava. E au ia tātou i ʻite, e ʻere ʻo Ioba te taʻata mātāmua, e te taʻata hopeʻa, ʻo tē ui nei i te hōʻē uiraʻa faʻahiahia roa, nō te parau o tō tātou oraraʻa i teie mahana. Te uiraʻa tā Ioba e ui nei i te Atua, teie ia te uiraʻa, tā tātou atoʻa ia tumu parau nō teie taime. Tē nā ʻō ra paʻi terā uiraʻa, nō te aha, nō te aha te mau fifi i roto i te parau o tō tātou oraraʻa? Pourquoi le mal existe-t-il? Tā tātou ia tumu parau, e tē uiuihia e Ioba, nā roto i te ʻīrava o tā tātou i taiʻo iho nei. ʻAore rā, tē vai ra te tahi mau taʻata ʻo tē faʻahiti atoʻa i te tahi uiraʻa, ʻo tē nā ʻō ē, mai te peu paʻi tē vai ra te Atua, nō te aha paʻi ia te mau fifi e tupu ai i roto i tō tātou ao? E uiraʻa faʻahiahia roa, tē au ia tātou ʻia ʻite, ʻia māramarama, e vaiiho rā tātou nā te parau a te Atua e arataʻi, e pāhono i teie uiraʻa nō tātou i teie nei mahana, e tae noa atu i te mea faʻaoti ai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa o teie tumu parau. Nō reira, mai te peu, mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i niʻa i tā tātou nūmera. Terā rā, te piti o tā tātou taiʻoraʻa, te piti o tā tātou taiʻoraʻa, tei roto ia Ezekiela. Tāmata tātou i te pāhono i te uiraʻa, ʻeiaha i niʻa i tō tātou manaʻo, e pāhono rā tātou i roto i te parau ē, e aha tā te Pīpīria e pāhono nei i mua i teie uiraʻa. Teie nei tā tātou, te piti o tā tātou ʻīrava, i mua i teie uiraʻa e uihia e Ioba, tei roto i te Ezekiela. Ezekiela i te pene 28, ʻīrava 12, e tae atu i te ʻīrava 14. Ezekiela i te pene 28, Ézéchiel 28, 12 à 14. Taiʻo atu vau nā roto i te reo Tahiti, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria reo Farāni, nehenehe atoʻa ʻoutou e taiʻo mai nā roto i tā ʻoutou Pīpīria, mea te Pīpīria, mea ʻōhie ʻoutou i te taiʻo. Terā rā, tā tātou faʻanahoraʻa i teie mahana, mea nā roto ia i tō tāua reo. Ezekiela i te pene 28, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E te tamaiti a te taʻata na, e rave na ʻoe i te tahi parau ʻoto, te tahi parau ʻoto i te ariʻi o Turia ra, e nā ʻō atu ai iāna, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, e au ʻoe i te tāpaʻo ʻoʻoti huru ʻē hia ra, ʻua ʻī ʻoe i te paʻari, e te purotu nehenehe roa. I Etene ʻoe i te ʻō o te Atua ra, te mau ʻōfaʻi maitataʻi ra. ʻĪrava 14, ʻia faʻariro hoʻi au iā ʻoe mai te terupi tāmarū i faʻatāvaihia ra, e i niʻa ʻoe i te mouʻa moʻa o te Atua ra, e ʻua hahaere noa ihora nā roto i te mau ʻōfaʻi auahi ra. Tā tātou ia ʻīrava, e au ia tātou ia māramarama, e ʻite tātou i ʻō nei ē, teie te Atua e parau nei i teie merahi, teie merahi, ʻoia hoʻi ʻo tē parauhia te tirupi, hōʻē merahi pūai teie, ʻo tē ʻite-anaʻe-hia tōna parau i roto i te ʻō i Etene. E ʻo tā te Atua i hōroʻa te tahi mau hopoiʻa, te tahi mau tāpura ʻohipa rahi, i roto i teie merahi, i roto i teie tirupi. Haʻapāpūraʻa ia tātou i roto i teie ʻīrava ē, ʻaita te Atua i hāmani iā Tātane, ʻaore rā, ʻaita te Atua i poiete i te ʻōfī, ʻaore rā, ʻaita te Atua i poiete i te tiaporo. Mea māramarama maitaʻi tā tātou parau. I roto i te Ezekiela i te pene 28, ʻīrava 14, tē parauhia ra te parau nō te tahi tirupi, e tirupi pūai roa teie, e tirupi māramarama roa ʻo tei haʻana i pīhaʻi i te Atua, nā mua i tō tātou ao, ʻa topa ai i roto i te hara. E ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻīrava i muri mai, i roto i te Ezekiela i te pene 28, ʻīrava 15, e tae atu i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. I nehenehe tō ʻoe nā mau haereʻa mai te mahana i fānau mai ai ra, ʻia ʻite-noa-hia atu te ʻino i roto iā ʻoe ra. Nō te rahi o tā ʻoe ra taoʻa i ʻī ai ʻoe i te rave ʻino. E harahia hoʻi ʻoe e ana ra, e faʻaruʻe au iā ʻoe mai niʻa i te mouʻa o te Atua, e mea viʻiviʻi. E haʻamou atu vau iā ʻoe, e te tirupi tāmarū ra, mai roto aʻe i te mau ʻōfaʻi auahi ra. Tō nehenehe ra i teitei ai tō ʻāʻau ra. Tō ʻanaʻana e ʻino ai tō ʻoe ra paʻari, e huri-roa-hia ʻoe e au i raro i te repo, e tuʻu vau iā ʻoe i mua i te aro o te hui ariʻi, ʻia hiʻo rātou iā ʻoe ra. Tē parau ra tātou ē, i roto i te ʻīrava 13 e haere atu i te ʻīrava 15, te parau nō teie merahi, ʻo tē parauhia te tirupi. I roto i te ʻīrava 15 e tae atu i te ʻīrava 17, tē haʻapāpū ra tātou ē, tē haʻapāpū ra te ʻīrava iā tātou ē, e iʻoa tō teie tirupi, e iʻoa tō teie merahi. E te iʻoa o teie nei tirupi, te iʻoa o teie merahi, tōna auraʻa, tōna iʻoa, ʻoia hoʻi ʻo Rutifera. E au iā tātou ʻia māramarama, te tātararaʻa, ʻaore rā te auraʻa o te iʻoa o teie merahi tirupi pūai tā te Atua i hāmani, e haʻamau tōna auraʻa. Te auraʻa o teie parau Rutifera, ʻaore rā, te iʻoa o teie merahi Rutifera, tē parau ra tā tātou ʻīrava, hōpoi māramarama, porteur de lumière, tōna auraʻa e merahi teie o te māramarama, mea poietehia e te Atua, e merahi teie, tē parau ra tātou ē, pūai paʻari o tā te Atua i poiete, i roto atoʻa i tōna maitaʻiraʻa. ʻUa poiete te Atua i te merahi i roto i tōna maitaʻiraʻa. Tōna auraʻa, ʻaita ïa te Atua i hāmani, ʻaore rā i poiete te temoni, ʻaita te Atua i poiete te tiaporo. Tē parau ra te parau a te Atua iā tātou i teie avatea ē, ʻua poiete te Atua i te tahi tirupi tāmarū o tei piʻihia tōna ra iʻoa ʻo Rutifera. E te auraʻa o teie parau Rutifera, hōpoi māramarama. E merahi maitaʻi roa terā, terā e parau ē parfait, maitaʻi roa, ʻaita tōna e fifi ʻē. E te parau ra tā tātou ʻīrava, ʻaita te Atua i poiete i te temoni, ʻaore rā ʻaita te Atua i poiete i te tiaporo. Nō te mea hoʻi e te auraʻa o terā parau ē Tātane, terā ïa parau ē ennemi nō te Atua, ʻoia hoʻi te tiaporo. Terā rā, te haʻapāpū ra tā tātou mau taiʻoraʻa i te hōʻē mahana. ʻAita tātou i ʻite e aha rā te ʻohipa o tei tupu i roto i teie merahi. ʻUa vaiiho teie merahi Rutifera iāna i arataʻihia nā roto i tōna ʻāʻau teʻoteʻo. I roto i terā manaʻo fifi roa o tei ō mai i roto i tōna feruriraʻa, ʻua hinaʻaro ʻoia, ia au i tā tātou ʻīrava, e rave i te tiʻaraʻa, ʻaore rā, teitei aʻe ʻoia i te Atua, te Atua tei hāmani iāna. Nō reira, mea nehenehe mai i tā tātou parau, i roto i tā tātou uiraʻa, nō hea mai te ʻino. E te haʻapāpū ra tā tātou mau ʻīrava, tā tātou i taiʻo iho nei, te haʻapāpū ra ʻo Ezekiela ē, e ʻere, ʻaita te Atua i poiete i te ʻenemi, ʻaita te Atua i poiete i te tiaporo, ʻua poiete rā te Atua te tahi tirupi tamarū, ʻua poiete te Atua te tahi merahi pūai, o tei piʻihia ʻo Rutifera, e tōna auraʻa, hōpoi māramarama, o tei pārahi i pihaʻi i te Atua, i roto i te faʻatereraʻa a te Atua, i te hōʻē mahana, te parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua hinaʻaro ʻoia i te rave i te tiʻaraʻa o te Atua. Teie, haere ā tātou i mua, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te toru o tā tātou ʻīrava, i roto i Itaia, Itaia i te pene 14, Itaia i te pene 14, i te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, rave mai, rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, nā ʻoutou e taiʻo roa i te parau a te Atua i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare. Nō reira, Itaia i te pene 14, Esaïe 14, taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 12, e haere atu i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻo tō ʻoe hoʻi maʻiriraʻa mai mai te raʻi mai ā, e reira, e te tamaiti o te poʻipoʻi ra, ʻo tō ʻoe hoʻi tapuraʻahia i raro i te repo, e te haʻaviʻiviʻi i te mau fenua nei, ʻua parau rā ʻoe i roto i tō ʻāʻau ra, e haere au i niʻa roa i te raʻi, e faʻateitei au i te torono i niʻa i te mau fetiʻa o te Atua ra, e pārahi hoʻi au i niʻa i te mouʻa ʻāmuiraʻa i te pae i ʻapatoʻerau ra. E hōpoi roahia ra ʻoe i raro, e tanuraʻa i te hiti roa o te ʻāpoʻo ra. Te parau ra tā tātou ʻīrava i ʻō nei mau taeaʻe mau tuahine, ʻua hinaʻaro, ʻua hinaʻaro Rutifera, e aʻe tōna, tōna pātireia, ʻaore rā tōna teitei i niʻa aʻe i tō te Atua. E ʻua hinaʻaro ʻoia e rave i te tiʻaraʻa o te Atua. Terā ïa tā tātou e parau ra ē la convoitise, te faʻahinaʻaroraʻa. E ʻua riro te reira taʻo parau, ʻua riro te reira manaʻo, ʻeiaha ra, ʻeiaha ra, te faʻahinaʻaroraʻa tātou e rave i te tiʻaraʻa o te tahi. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, i roto i Itaia ē, te parau ra Itaia ē, nō te mea hoʻi ʻua hinaʻaro ʻōna e rave i te tiʻaraʻa o te Atua, ʻua hinaʻaro ʻōna e teitei aʻe tōna tiʻaraʻa i tō te Atua. E te reira taime, ʻua ʻōrure ʻoia, i roto nā mua roa i tōna ʻāʻau, e ʻua riro mai ʻoia ʻo Tātane, ʻaita atu ra ʻoia i piʻi faʻahouhia ʻo Rutifera, hōpoi māramarama, riro mai nei ʻoia i te reira taime, Tātane, e te auraʻa o teie parau Tātane, te ʻenemi ïa o te Atua. E ʻite tātou i ʻō nei e manuia ʻōna, e manuia ʻōna i roto i tāna ʻōpuaraʻa, i roto i tāna faʻanahoraʻa i tuʻu, i roto i tōna feruriraʻa, ʻoia hoʻi te raveraʻa i te tiʻaraʻa o te Atua. E ʻia taiʻo mai ā tātou i te tahi ʻīrava nā tātou, i roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 12. E aha te ʻohipa o tei tupu i te reira taime? Rave mai tātou i te parau a te Atua. Taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 7, e tae atu i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e tamaʻi tei niʻa i te raʻi, ʻo Mihaera e tāna ra mau merahi, tamaʻi atu ra i te teni, e ʻua tamaʻi mai ra te teni i tāna ra mau merahi. ʻAore roa i riro i te rē ia rātou, e ʻore roa atu ra ʻo rātou e pārahiraʻa i niʻa i te raʻi. Hurihia atu ra hoʻi te teni rahi i rāpae, ʻo taua ʻōfī i tahito ra, ʻo te parauhia o te tiaporo, ʻo Tātane hoʻi, ʻo tei haʻavare i tō te ao atoʻa nei, e hurihia ʻoia i rāpae i niʻa iho i te fenua nei, e tāna ra mau merahi, ʻua huri atoʻahia i rāpae. Nō reira, i roto i tā tātou ʻīrava, mau taeaʻe mau tuahine, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua tupu te tahi tamaʻi. Tei hea te reira tamaʻi i te tupuraʻa? Tē parau ra tā tātou ʻīrava, tē pāhono ra te parau a te Atua i roto i te ʻApotarupo i te pene 12 ē, ʻua tupu te reira tamaʻi i roto i te raʻi. I roto i te Atua, e i roto ia Rutifera, ʻo tei riro mai ʻo Tātane, e ʻenemi nō te Atua. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻaita rā ʻo Tātane, ʻaita teie merahi ʻo Tātane i manuia i roto i teie ʻōpuaraʻa ʻino tāna i faʻatupu. E tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua tiʻavaruhia mai nei, ʻua hurihia mai nei teie ʻenemi i roto i tō tātou ao, e tā tātou e ʻite ra i teie mahana, te mau ʻohipa i tupu ra i teie mahana. Nō reira, i roto i Isaia te pene 14, ʻīrava 12, ʻia taiʻo ā tātou i teie parau, Isaia teie e parau mai nei ia tātou, Isaia te pene 14, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻo tō ʻoe hoʻi maʻiriraʻa mai, mai niʻa mai te raʻi mai ā, ʻo e reira, e tamaiti atu o te poʻipoʻi ra, ʻo tō ʻoe hoʻi tāpūraʻahia i raro i te repo, e te haʻaviʻiviʻi i te mau fenua nei. E te reira manaʻo, tē parau ra Isaia ē, ʻua hurihia mai, ʻua hurihia mai te tiotio i roto i tō tātou ao. Tā Ietu atoʻa ïa e haʻapāpū ra. Tē haʻapāpū atoʻa ra Ietu i roto i te ʻevaneria i pāpaʻihia e Ruta, Ruta i te pene 10. Ruta i te pene 10, ʻīrava 18. ʻĪrava 18, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻua ʻite au ia Tātane i te maʻiriraʻa, mai te uira nō niʻa mai i te raʻi ra. ʻO Ietu teie e parau nei ia tātou, tā Isaia atoʻa i faʻahiti na i roto i Isaia te pene 14, ʻīrava 12, muri mai i te hiʻaraʻa, muri mai i te pauraʻa teie ʻenemi, ʻo Tātane, ʻo Rutifera riro mai nei ʻo Tātane, i roto i terā ʻaroraʻa, tē parau ra ʻo Isaia ē, ʻua hurihia mai ʻoia i raro, e tē faʻapāpū atoʻa ra Ietu, Ietu teie e parau nei i roto i te Ruta i te pene 10, ʻīrava 18, ʻua ʻite au ia Tātane i te maʻiriraʻa mai, mai te uira nō niʻa mai i te raʻi. Tā te ʻApotarupo ïa tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 12, tē nā ʻō ē, teie nei, e ʻoaʻoa e te mau raʻi ra, e ʻoutou atoʻa hoʻi ʻo tei pārahi i reira, e ʻati rahi hoʻi tō te fenua e tō te tai. Tei raro atu na hoʻi te tiaporo ia ʻoutou na, e riri rahi hoʻi tōna, nō te mea ʻua ʻite ʻoia e maʻa taime poto tōna e toe nei. E tē taʻa ra ia tātou i roto i teie ʻaroraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, tē parau ra te ʻApotarupo ē, ʻua hurihia mai ʻoia, e tē parau ra te ʻīrava ē, e riri rahi tōna, e tē parau atoʻa ra te ʻīrava ē, e taime poto tō te ʻenemi. Nō reira, muri mai i te hiʻaraʻa o Tātane i roto i tō tātou ao, e ʻere ïa hōʻē haʻamaitaʻiraʻa tā tō teie nei ao e fāriʻi nei i te reira taime, te taime a hurihia mai ai te tiotio i roto i tō tātou ao, te taime a hurihia mai ai te ʻenemi i roto i tō tātou ao, e tē parau ra ē, e ʻati rahi tō ʻoutou e tō teie nei ao, e ʻati rahi tō tātou. Nō reira, mea faufaʻa roa ia tātou, nō te pāhonoraʻa hoʻi i tā tātou uiraʻa, ʻia au i te manaʻo tā Ioba i parau, tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te Ioba i te pene 3, e tē ui ra Ioba i terā uiraʻa ē, mai te peu paʻi tē vai ra te Atua. Nō te aha paʻi ïa teie mau fifi, te Atua ānei te fifi, te Atua ānei te tumu e tupu noa ai teie mau fifi? Tē pāhono ra tātou, ʻia au i te pāhonoraʻa a te parau a te Atua, ʻaita roa ïa. ʻAita te Atua i hāmani i te tahi ʻohipa ē roa atu, ʻaita te Atua i hāmani i te tahi ʻohipa ʻino, ʻaita roa atu. Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua poiete ʻoia i te tahi terupi tāmaru, ʻua poiete ʻoia i te tahi hōpoi māramarama, ʻua poiete ʻoia ia Rutifera, ʻo tei haʻana i pīhaʻi i te Atua, e nō te mea rā hoʻi ē, ʻua tupu te ʻāʻau teitei, ʻua tupu te ʻimi i roto i tōna ʻāʻau, e ʻua hinaʻaro ʻoia i te rave i te tiʻaraʻa o te Atua, tē parau ra ïa te ʻApotarupo ia tātou i teie avatea ē, tupu ihora te reira tamaʻi i roto i te pātireia o te Atua, Mihaera, tā tātou e parau ra, ʻo Ietu teie. Ietu, e tae noa atu i teie nei ʻenemi, teie tiaporo. E ʻaita rā ʻoia i manuia, tiʻavaruhia mai nei i roto i tō tātou ao, tā Itaia e parau ra i roto i te pene 14, ʻīrava 12, e tā Ruta atoʻa e faʻahiti ra i roto i te manaʻo tā Ietu i parau ra, i roto i te Ruta i te pene 10, ʻīrava 18, e tā ʻApotarupo atoʻa ra e haʻapāpū ra i te reira manaʻo ē, ʻua tiʻavaruhia mai te ʻenemi i roto i tō tātou ao. Teie, te haereraʻa mai te ʻenemi i roto i tō tātou ao, i te hia ïa te mea, i te hia i te reira parau. Mai te peu e rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, rave mai tātou i tā tātou Pīpīria, e taiʻo mai tātou nā ʻīrava e pae mātāmua, mai te ʻīrava 1, haere atu i te ʻīrava 5. Taiʻo mai tātou e aha te ʻohipa o tei tupu, muri mai i tōna tiʻavaruraʻahia i roto i tō tātou ao. Tenete i te pene 3, Tenete i te pene 3, haere marū noa tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Mai te peu ʻaita tā tātou tumu parau i oti i teie mahana i te fifi, teie ia hepetoma i muri nei, teie ia hepetoma i mua nei, tāmau faʻahou ā tātou i te faʻaoti roa i teie mau tumu parau tā tātou. I roto i te Tenete i te pene 3, ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e paʻari rahi tō te ʻōfī, i tō te mau manu ʻāvae maha atoʻa o te fenua, i tā te Atua ra tā Iehova i hāmani ra. E ua nā ʻō mai ra ʻoia i te vahine, ʻoia ia, ua parau mai te Atua ē, eiaha ʻōrua e ʻamu i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei. ʻĪrava 2, ua parau atu ra te vahine i taua ʻōfī ra, e ʻamu māua i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei. Maori rā, ʻo tō taua rāʻau i rōpū i te ʻō nei, ua parau mai e te Atua ē, eiaha ʻōrua e ʻamu i tō te reira, eiaha hoʻi ʻōrua e rave noa atu, e pohe ʻōrua. ʻĪrava 4, ua parau mai ra taua ʻōfī ra i te vahine, e ʻore roa ʻōrua e pohe. Ua ʻite hoʻi te Atua ē, ua ʻamu anaʻe ʻōrua i tō te reira, e ʻaraʻara tō ʻōrua mata, e riro ʻōrua mai te Atua ra te huru i te ʻite te maitaʻi e te ʻino. Te taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te taime a tiʻavaruhia mai te tiaporo, mai niʻa mai te raʻi, mai niʻa mai te pātireia o te Atua, tiʻavaruhia mai nei roto i tō tātou ao, e roto i tō tātou ao, haere roa ia i roto i te ʻō i ʻĒtene. E roto i te ʻō ʻĒtene, fārereiraʻa ia ʻoia ia Atamu rāua ʻo te vahine. I roto i teie tāuʻaraʻa parau nā tātou, i roto i te Tenete i te pene 3, ʻīrava 1 i te ʻīrava 5, teie ia tāuʻaraʻa parau i roto ia ʻōfī, i roto i Tatani, e te vahine. E te parau ra tā tātou ʻīrava ē, e paʻari rahi tō te ʻōfī. Te auraʻa o terā parau i te paʻari rahi o te ʻōfī, māramarama taʻa ʻē tōna, paʻari rahi tōna, ʻaravihi nō te ʻohipa ʻino, e te ʻohipa i ō tā tātou e rave ra. Nō te mea tē vai ra te paʻari rahi i roto i te ʻōfī, tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia mou roa i te poieteraʻa tā te Atua i rave na. E tāmataraʻa ia ʻoia i te tāuʻa parau i teie nei vahine. I te parauraʻa ē, ʻoia mau, ua parau mai te Atua eiaha ʻōrua e ʻamu i tō te mau rāʻau atoʻa nei. Te taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te pāhono ra te vahine e niʻa i te uiraʻa e uihia e teie ʻōfī, e niʻa i te vahine. Te pāhonoraʻa, ua parau mau, ua parau mai te Atua ia māua, eiaha māua e ʻamu, te taime noa atu māua e ʻamu ai. Te parau ra tā tātou ʻīrava ē, e riro te parau nō te pohe i te mana, e riro te parau o te fifi i te topa mai i roto i te ao tā tātou e ora nei i teie mahana. Nō reira, ʻoia hoʻi te hanahana paʻi te maitaʻi paʻi tā te Atua i hōroʻa i roto ia Atamu rāua ʻo Eva. Te maitaʻi, terā parau ē le bonheur, ē? E, i roto paʻi i te taime a auraro noa ai ʻoia i te Atua. Roto paʻi i te taime a vai noa ai terā ʻatiraʻa i roto i te Atua. E ʻaita te Atua e hinaʻaro i te hōʻē auraroraʻa faʻahepo, hein, une obéissance forcée. ʻAita te Atua e hinaʻaro. Hōroʻa te Atua i te paʻari, te māramarama i roto ia Atamu rāua, e te tiʻamāraʻa i te mea o tā rāua e māʻiti. I roto i te Tenete i te pene 2, haʻapiʻi maitaʻi te Atua ia rāua te mea tē au ia rāua i rave. ʻAita rā te Atua e hinaʻaro ē, ia faʻahepo ia Atamu rāua Eva, i roto i te parau nō te auraroraʻa iāna. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i teie mahana ē, e Atua aroha tō tātou, e Atua maitaʻi tō tātou, e Atua tē hinaʻaro i te maitaʻi nō tātou. I roto rā i te māʻitiraʻa, māʻitihia i te taʻata, i roto i te parau o tōna oraraʻa, tē ʻite ra ia tātou ē, muri mai i te reira, te taime i te ʻōfī e parau ē, ʻua ʻite te Atua i te taime ʻōrua a ʻamu ai teie māʻa, e riro ʻōrua mai te Atua ra. E te reira parau, terā ia fifi o te tupu i roto i te pātireia, i te taime nā mua terā aroraʻa i tupu i roto ia Tātane ʻo Mihaera. E aha te tumu? Tā te ʻīrava ia i tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te Ezekiela, Ezekiela i te pene 28, i roto atoʻa i Isaia i te pene 14. Nō te mea hoʻi ʻua hinaʻaro teie nei merahi, teie kerubi, e rave i te tiʻaraʻa o te Atua, e haru i te tiʻaraʻa o te Atua. E teie atoʻa ia tā tātou i ʻite ra, i roto i tā tātou mau ʻīrava. Te parauraʻa ia te ʻōfī i niʻa i te vahine ē, e riro mai ʻōrua, mai te Atua ra. E te taʻa ra ia tātou i roto i te reira parau, i roto i te reira manaʻo, ʻua hema roa teie vahine. E tōna ia hiʻoraʻa i teie māʻa, tōna ia raveraʻa, tōna ia ʻamuraʻa. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, i roto i te parau tā te Atua i parau ia Atamu rāua Eva. I roto i te manaʻo tā te Atua i parau ia Atamu rāua Eva. ʻAita atu ra te Atua i pārahi i roto i tō rāua oraraʻa. ʻUa māʻiti rāua, e ora i tō rāua oraraʻa, ʻaita te Atua. I te taime rāua ʻa ʻamu ai teie māʻa, te taime rāua ʻa ʻōfati ai te hinaʻaro o te Atua, te taʻa ra ia tātou ē, ʻua tupu te parau i tā te Atua e parau, eʻita tāʻu e parau, e hoʻi faufaʻa ʻore noa. E ʻua mana mai te parau nō te hara, ʻua mana mai te parau nō te ʻino. E ʻaita noa terā ʻatiraʻa i roto i te taʻata tei mutu. ʻUa mutu atoʻa terā ʻatiraʻa i roto i te tāne e te vahine, roto i te taʻata e te taʻata. ʻUa mutu atoʻa terā ʻatiraʻa i roto i te taʻata e te ʻanimara. ʻUa mutu atoʻa terā ʻatiraʻa i roto i te taʻata e te nātura. Tōna auraʻa, e parau ia tātou ē, ʻua mutu ia terā ʻatiraʻa tō te taʻata i roto i te mea o tā te Atua i poiete. Inaha hoʻi, tē parau ra hoʻi te Atua ia Atamu, e faʻatāvana vau ia ʻoe i niʻa i te mau mea o tāʻu i poiete. Tōna auraʻa, nā Atamu e faʻatere i te mau mea o tā te Atua i poiete. E mana tō Atamu nō te faʻatereraʻa i te mau mea o tāna i poiete. I te taime rā rāua ʻōrure i te hinaʻaro o te Atua, rave ai tō rāua, tā rāua faʻaotiraʻa, vaiiho ai te Atua e rāpae i tō rāua oraraʻa, te reira taime, ʻua mutu terā ʻatiraʻa i roto i te mea o tā te Atua i poiete. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, nā mua tātou e haere i mua, tē vai ra te tahi hīmene e faʻataʻahia mai nō tātou i teie hora, mai te peu tē vai noa atu tā ʻoutou mau manaʻo, tā ʻoutou mau uiraʻa, niuniu mai tā tātou nūmera, 49 55 59, nā, 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tā tātou mau uiraʻa. Teie taime, faʻaroʻo mai tātou i te tahi reo hīmene nā tātou. ʻIa maitaʻi tāʻu haereʻa i teie nei ao. ʻIa tae mai te mau ʻino ra. ʻO teie te parau, tā Iesu i haʻapiʻi mai. ʻUa hau. Atu e, faʻaʻoiʻoi mai i te tā. Te hopeʻa o teie nei. Ia tae mai te pū, ia mau mai te tū, o ia mau ua e tau. Ua ha tau a. Ua ha. Nō reira, haere ā tātou i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra i roto i te Tenete, i te pene 3, mai te ʻīrava 1 i te ʻīrava 5, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te hōʻē auraroraʻa mea faʻahepo, une obéissance forcée. ʻUa hinaʻaro ra te Atua nā roto i te huru o Atamu rāua Eva, ʻia auraro rāua i te Atua nā roto i te here e te aroha. E ʻite ra tāua i muri mai, e tātou, i muri mai tā tātou mau taiʻoraʻa, nā roto i te faʻaotiraʻa tā rāua i rave, te auraro ʻore ra i te Atua, haʻateʻa ʻē ai rāua i te Atua, e te ʻohipa o te tupu, tā tātou e parau ra ʻua mana mai te parau nō te hara. Nō reira, i roto i te Roma i te pene 6, Roma i te pene 6, ʻīrava 23, Paulo tē haʻapāpū mai ra ia tātou, tē nā ʻō ra ē, te utuʻa o te hara ra, o te pohe, ʻāreʻa te taoʻa hōroʻa a te Atua ra o te ora mure ʻore, Nō reira te ʻohipa o tei ravehia e Atamu rāua Eva, tae mai i teie mahana, ʻua mana te parau nō te pohe. E tē ʻite ra tātou i teie mahana ē, tē ʻoto nei te mau ʻutuāfare, tē ʻoto nei te mau fētiʻi, nō te mea hoʻi ē, ʻua rave i te pohe, i te mau taʻata o tā rātou i here. Nō reira, tāʻu atoʻa e hinaʻaro nei, e faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha taʻa ʻē māhanahana maitaʻi i te ʻutuāfare e maʻue au, e tae noa atu Bug, nā roto ia teie tamahine te taui tei faʻaruʻe mai i teie mahana, teie poʻipoʻi, e faʻatae atu nei te faʻatereraʻa o te pū a rātio, te reo te ʻaturi ra, tōna ʻorometua, Gilot, tae noa atu rātou e haʻa nei i roto i teie pū nā tātou, e tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia rātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Atua, i roto i teie ʻati o tā ʻoutou, o tā tātou e fārerei nei i teie hora, nō reira fāriʻi mai i tō mātou tāpaʻo aroha, tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, te ʻohipa o te tupu, te mea ē o tā tātou i ʻite ra i teie mahana, te paira o te hara, tā tātou i ʻite ra i teie mahana, e ʻua ʻite tātou i te fenua Marite i teie mahana, te ura ra, te nātura, te mau ʻāfaʻa, tei roto rātou atoʻa i teie fifi, e tē taʻa ra ia tātou i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao. Nō reira, nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi ia tātou ē, i te ʻohipa tei ravehia, tae mai i teie mahana, e parau paʻi ia tātou ē, mau paira anaʻe, mau paira anaʻe, te reira tā te hara i faʻatupu. Terā rā, tē ʻite ra tātou i roto i te faʻaotiraʻa, i faʻaotihia e Atamu rāua Eva, tā tātou e ora nei i teie mahana, e ʻia taiʻo tātou i roto i te tahi ʻīrava nā tātou, i roto i te Korinetia 2 i te pene 4, ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, i teie nei, tē pāruru atoʻahia nei tā mātou ʻevaneria, i pāruruhia ïa i te feiā e pohe ra. E tē parau ra ʻoia i te feiā i haʻapōirihia i tō rātou ʻāʻau, faʻaroʻo ʻore e te Atua o teie nei ao. ʻIa ʻore te māramarama o te ʻevaneria, hanahana o te Mesia ra, ʻo te hōhoʻa o te Atua ra, ʻia ʻanaʻana mai i roto ia rātou. Tē parau ra ʻo Pauro i ʻō nei ē, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te tahi Atua o teie nei ao. ʻO vai paʻi te Atua o teie nei ao, i te taime ʻa topa e teie nei ao, i roto i te hara. E ʻo vai te reira Atua o teie nei ao, ʻo vai te Atua, te Fatu o teie nei ao, e ʻere faʻahou atu ra ïa o te Atua. Te Fatu o teie nei ao, ʻo te tiaporo ïa. ʻUa roaʻa teie fenua, teie pātireia i te tiaporo. E tē hinaʻaro nei ʻōna e haʻapōiri i tō tātou mata, ʻia ʻore tātou ʻia ʻite i te māramarama o te ʻevaneria, i te parau nō te Atua e hau roa atu. Haere roa te pariraʻa a te taʻata i teie mahana, mai te peu paʻi tē vai ra te Atua, nō te aha paʻi ïa teie mau fifi, nō te aha teie mau ʻino, nō te aha e ʻita te Atua e nehenehe e faʻatupu i te hau i teie mahana. Tē taʻa ra ia tātou i te pariraʻa, nō hea mai te reira pariraʻa? Tē parau ra ʻo Pauro ē, te ʻohipa te reira a te ʻenemi, te ʻohipa te reira a Tātane, ʻia haʻafifi tō tātou feruriraʻa, haʻafifi tō tātou mau oraraʻa, e ʻia ʻore tātou ʻia tiʻaturi tē vai mau ra te Atua. Nō te mea hoʻi e tē parau ra ʻo Pauro ē, tē vai ra te hōʻē Atua o teie nei ao, e te Atua o teie nei ao. Terā ïa parau tā tātou e taiʻo, e taiʻo faʻahou atu i roto i te Ioane, i te pene 12. Ioane, i te pene 12, dans Jean chapitre 12, verset 31. Ioane, i te pene 12, ʻīrava 31. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻo, ʻa taiʻo atu ʻōna tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, i teie nei, e faʻahapahia e teie nei ao, i teie nei, e heʻe ai te ariʻi o teie nei ao. Tē parau ra te Atua o teie nei ao, terā ïa Atua, terā ïa A minuscule, terā A huʻa, e ʻere terā A rarahi, te Atua ïa, e ʻoaʻoa ïa te reo o te Atua, teie Atua A huʻa, terā ïa Atua, tā tātou e parau ra ē, ʻo tē riro mai e ʻenemi nō te Atua, Tātane, ʻo ʻōna te Atua o teie nei ao. E tē parau ra i roto i te Ioane, i te pene 12, ʻīrava 31 ē, e ʻere faʻahou atu ra te Atua, e ariʻi o teie nei ao. Tōna auraʻa, e Atua ʻoia nō teie nei ao, e ariʻi atoʻa o teie nei ao, le prince de ce monde, Dieu de ce siècle. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē haʻapāpū ra te ʻīrava i teie mahana ē, teie ao poietehia e te Atua, te taime ʻa topa i teie nei ao, i roto i te rima o te ʻenemi, riro atu ra tō tātou ao, nō te ʻenemi. Riro mai nei ʻoia e Atua nō teie nei ao, e ariʻi nō teie nei ao. E i roto i te Ruta i te pene 4, Ruta i te pene 4, taiʻo mai ā tātou i tā tātou ʻīrava, Ruta i te pene 4, ʻīrava 5, e tae atu i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua arataʻi atu ra te tiaporo iāna i niʻa i te hōʻē mouʻa teitei, e ʻua faʻaʻite mai ra iāna i reira i te mau pātireia o te ao nei. ʻĪrava 6, ʻua parau mai ra te tiaporo iāna, e hōroʻa atu vau i te hau, e te hinuhinu o teie nei mau fenua iā ʻoe. ʻUa pūpūhia mai hoʻi te reira iāʻu, e nāʻu e hōroʻa atu i tāʻu taʻata e hinaʻaro ra. E teie nei, ʻia tiʻa iā ʻoe te tāhopu mai iāʻu nei, nō ʻoe anaʻe ïa. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i teie nei pene maha, Ruta. Te parau ïa nō te tāmataraʻahia o Ietu. E te ʻenemi teie e parau nei, e tē haʻapāpū nei te ʻenemi, ʻoia hoʻi ʻo Tātane, ʻua riro teie nei ao iāna. ʻUa riro te parau o te hinuhinu, o te maitaʻi o teie nei ao, nōna. E tē faʻaue ra ʻōna i tō tātou Fatu iā Ietu Metia, ʻoia tei poiete i teie nei ao, ʻoia tei poiete ia tātou, ʻia tāhopu iāna. Terā te ʻohipa a te ʻenemi, haʻapāpūraʻa ia tātou i teie mahana ē, teie nei ao, fatuhia e te ʻenemi i teie mahana. Terā rā, i roto i te mau taime i muri nei, e riro tātou i te tuatāpapa i te parau tā te Atua i fafau mai nō tātou, i te hōʻē fenua ʻāpī, i te hōʻē raʻi ʻāpī, i te vāhi ʻaita te ʻoto, ʻaita te mihi, ʻaita te māuiuiraʻa faʻahou. E te reira tā te Atua i fafau mai nō tātou, i faʻaineine nō tātou, e riro tātou i te tuatāpapa i te reira tumu parau, i roto i te mau mahana haerehia atu e tātou. Nō teie rā mahana e tuatāpapa ia tātou i te parau, te mau fifi tā tātou e fārerei nei, te mau ʻino, te mau pohe tā tātou e faʻaruru nei, e ʻo vai te Fatu o teie nei ao, tē parau ra tā tātou nā ʻīrava ē, i roto i te Ruta i te pene 4, ʻīrava 5, te 6, te 7, i te taime a tāmatahia ai ʻo Ietu, e tē parau ra te ʻenemi ē, tāhopu noa mai ʻoe iāʻu, nō ʻoe terā mau maitaʻi. Ā, nō ʻoe, ʻua ʻite tātou i muri mai, tē parau ra Ietu ē, e haere ʻē atu ʻoe Tātane, ʻua pāpaʻihia, tō ʻoe Atua, ʻo te Fatu anaʻe rā tā ʻoe tāhopu, e ʻoia anaʻe tā ʻoe haʻamori. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, teie Ietu e parau nei, ʻua pāpaʻihia, ʻua pāpaʻihia, il est écrit. Nō reira, nō te pāhonoraʻa i te mau uiraʻa tā tātou e uiui noa nei, e auaha tātou e veho. Nā te parau a te Atua e pāhono i tā tātou mau uiraʻa, nō te mea te parau a te Atua, e rata teie tāna e faʻatae ia tāua e ora nei i teie nei mahana. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tāua ē, e Atua aroha, e Atua here, e Atua maitaʻi tō tāua. E tē parau ra ʻoia ia Tātane ē, haere ʻē atu ʻoe, ʻua pāpaʻihia. Fatu anaʻe rā tā ʻoe e tāhopu, tā ʻoe e haʻamori. Nō tātou atoʻa ia i teie mahana, tātou atoʻa i teie taime, tātou e faʻaroʻo mai nei i teie hora, nō tātou atoʻa ia i teie parau. Tei hea parau, te Atua anaʻe ia tā tātou e haʻamori. Tei hea Atua, ʻeiaha ia terā Atua o te ʻenemi, o te tiaporo, terā ia Atua tei poiete, ʻo Ietu Metia, tō tātou Fatu hōʻē mau. E te reira tā te ʻīrava e hinaʻaro ra ia tātou, e ʻia taiʻo ā tātou i roto i te Ioane i te pene 18, Jean 18, verset 36. Ioane i te pene 18, e ʻite tātou i ʻō nei i roto i te ʻīrava 36, hōʻē ā ʻīrava e haere mai e haʻapāpū i te reira manaʻo tō tātou. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra Ietu, e ʻere i tō teie nei ao tōʻu pātireia. ʻAhari nō teie nei ao tōʻu pātireia, ʻua faʻaitoito ia i tāʻu mau tāvini, ʻia ʻore au ʻia tuʻuhia atu i te rima o te ʻāti Iuta, e ʻere rā tōʻu i te pātireia o te ao o ʻō nei. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē parau ra Ietu ē, teie pātireia, e ʻene nōna. ʻAhari nōna teie pātireia, e faʻaitoito ia ʻōna ia tātou i te pārahiraʻa i roto i teie pātireia. Nō reira mau taeaʻe, mau tuahine, ʻAita te Atua e hinaʻaro i te pohe o te taʻata. ʻAita te Atua e hinaʻaro i te māuiui o te taʻata. I roto rā i te māʻitiraʻa i māʻitihia e te taʻata, e Atamu rāua ʻo Eva, e pae ra e tae mai i teie mahana tei tupu ra. Nā mua aʻe nei, tē hinaʻaro te Atua ʻia ora te taʻata i te hōʻē oraraʻa, ʻaita tōna e ʻōtiʻa, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. Te manaraʻa mai te parau nō te pohe, ʻua ʻite tātou 930 matahiti ʻua pohe Atamu. Haere mai tātou ia Metutera 965, pohe, ʻua pohe ra. E tē parau ra te taramo, Tavita teie, ʻo Mōte teie e parau nei i roto i te taramo 90. Tē parau ra paʻi Mōte ē, ʻia taehia terā faito 70, 80 matahiti, ʻua riro ia e taiaraʻa. Nō reira, 80 matahiti tā teie nei ao e hōroʻa nei nō ʻoe i teie mahana. Mea ʻite mai ra ʻoe tā te Atua e faʻaherehere nō tātou, te hōʻē ia tau ʻōtiʻa ʻore, te hōʻē ia tau mure ʻore, vāhi ʻoaʻoa noa ai tātou, te vāhi here noa ai tātou, ʻite noa ai tātou i te tahi e te tahi. Teie mahana, 80 matahiti, terā te faito, tē vai ra hoʻi te mau taʻata hau atu i te 80 matahiti, terā rā, ʻia tae noa hoʻi terā faito matahiti, e ʻere atoʻa te tino i te pāutuutu maitaʻi. Te mea ia tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou i teie avatea, i te parauraʻa ē teie nei ao, e ʻere nōna, e ʻere nō Ietu. Nō te mea, tē parau ra Ietu e haere ʻoia e faʻaherehere, ʻaore rā e haʻaineine i te vāhi nō tātou. ʻAore rā Ietu e ʻo Tātane, ʻua tū rāua i roto i te hōʻē manaʻo, e? ʻUa tū rāua i roto i te hōʻē manaʻo, i te taime e auraro ʻore ai ʻo Atamu rāua Eva, e ʻua riro atu ra teie nei ao nō vai, nō Tātane. E tē turu nei ʻo Ietu i terā manaʻo tā Tātane e parau ra, ʻo vau te Fatu o teie nei ao, te hinuhinu o teie nei ao, tei iāʻu ra, tāhopu noa mai ʻoe. Tē turu ra Ietu i te reira manaʻo. Nō reira Ietu e parau ē, e ʻere tōna pātireia i roto i teie nei ao tā tātou e ora nei. E, i roto i te Ioane i te pene 8. Ioane i te pene 8, te ʻīrava 44. 44, e ʻite ā tātou i te tahi parau nō tātou i teie taime, ʻīrava 44, tē nā ʻō ra ē, ʻo te tiaporo tō ʻoutou nā metua, i faʻatiʻa ai ʻoutou i te hinaʻaro o tō ʻoutou metua ra, e taparahi taʻata ʻoia mai te mātāmua mai ā, ʻaore ʻoia i haʻapaʻo i te parau mau, nō te mea ʻaore e parau mau i roto iāna. ʻIa parau ʻoia i te parau haʻavare ra, ʻua parau ia i te parau au iāna ihora, e haʻavare ʻoia, e metua hoʻi nō te haʻavare. E aha tā Ietu e parau ra nō teie ʻenemi, tē parau ra Ietu ē, e metua teie nō te haʻavare. ʻAita e parau mau i roto i tōna oraraʻa, i roto i tōna vaha, mau parau haʻavare anaʻe, nō roto mai iāna. Nō reira mau taeaʻe mau tuahine, ʻia haere ā tātou i mua, nō te mea tau miniti noa e nō tātou e hope roa atu i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia taiʻo ā tātou i roto i te Tenete, Tenete i te pene 3. Tenete i te pene 3. E taiʻo mai tātou i te ʻīrava 22, e te ʻīrava 23, ā. Tenete i te pene 3, 22, 23. Tē nā ʻō ra ē, ʻua parau ihora te Atua ra ʻo Iehova. Inaha, ʻua riro Atamu mai te hōʻē o tātou nei, i ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino, e tēnāna, ʻo tē faʻatoro ʻoia i tāna rima, e rave atoʻa i te rāʻau ora ra, e ʻamu ʻia ora ra ʻoia ra. ʻĪrava 23, ʻua tiʻavarū atura te Atua ra ʻo Iehova iāna i rāpae taua ʻō i ʻEtene ra ē, e faʻaʻapu i te fenua nō reira hoʻi ʻoia. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua riro mai nei ʻo Atamu, te Atua teie e parau nei, ā, ʻua riro mai nei ʻo Atamu mai te hōʻē o rātou nei. E aha te auraʻa o terā parau? ʻUa riro hoʻi ʻo Atamu mai te Atua ra? ʻAita roa atu. Tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, i te ʻite te maitaʻi e te ʻino. Nā mua aʻe terā, ʻo vai tē ʻite te parau o te ʻino? Te Atua anaʻe ïa, ʻaita ʻo Atamu. Tā Atamu noa i ʻite te maitaʻi noa. I te taime ra ʻōna ʻia auraro ʻore e te hinaʻaro o te Atua, te taime ʻōna ʻa rave i tōna hinaʻaro, i reira te parau nō te ʻino i te ʻiteraʻahia i roto i tō tātou ao. E tōna ïa tā te Atua e parau ra, i te reira taime e riro mai ai ʻo Atamu ʻia haere mai te Atua ra, e Atua mure ʻore. ʻAita, ʻua mana mai te parau nō te pohe, ʻua vai ʻōna i roto i te parau nō te pohe, ʻua topa teie nei ao i roto i te hara. Tōna auraʻa, terā parau ē mai te Atua ra, ʻua riro mai ʻo Atamu mai te Atua ra, te ʻiteraʻa ïa te maitaʻi e te ʻino, e te ʻino tāna i faʻatupu, terā ïa parau tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻīrava 7, i te pene 3, hāmani ihora ʻo Atamu rāua ʻo Eva i te tahi ʻahu, fatu ihora rāua i te tahi ʻahu nō te pārururaʻa, nō te hūnaraʻa i tō rāua vaitahaʻaraʻa. Tē taʻa ra ia rāua, ʻite aʻera rāua tē vaitahaʻa noa ra e rāua, ā, i reira tō rāua ʻite e i reira te ʻino i te tomoraʻa mai i roto i tō rāua feruriraʻa. E nā mua aʻe nei terā, ʻaita. ʻUa vehihia rāua i te hanahana o te Atua, ʻua vehihia rāua i te maitaʻi o te Atua, ʻua vehihia rāua i te parautiʻa o te Atua, ʻua vehihia rāua i te aroha o te Atua. I te taime ra, rāua ʻōfati ai i te hinaʻaro o te Atua, rave ai i tō rāua tiʻamāraʻa. Nā vai tātara te reira mau maitaʻi i niʻa iho ia rāua? Nā rāua noa iho. Tō rāua ʻiteraʻa i te vaitahaʻa noa ra rāua, ʻōpuaraʻa ïa rāua e fatu i te tahi ʻahu. Rave mai nei te rāʻau tute, te rauʻere tute, hāmani ihora e ʻahu, nō te hūnaraʻa i tō rāua vaitahaʻaraʻa. E tē taʻa ra ia tātou ē i roto i te Ioane 1. Ioane 1, Ioane 1 i te pene 3, tā tātou ïa ʻīrava hopeʻa nō teie nei avatea, i roto i tā tātou tumu parau. Ioane 1 i te pene 3 ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, ʻo tē rave i te hara ra, ʻua faʻahapa ïa i te ture, e ʻo tē faʻahapa hoʻi i te ture ra, ʻo te hara ïa. Tē taʻa ra ia tātou, le péché est la transgression de la loi. Te hara, ʻo te ʻōfatiraʻa ïa i te ture a te Atua, tōna auraʻa, ʻo te auraro ʻoreraʻa ïa te taʻata e te hinaʻaro o te Atua. E tā te hara i faʻatupu, ʻua viʻiviʻi roa hia te taʻata i te hara, e nō te ʻōfatiraʻa i te ture a te Atua, e riro mai nei te taʻata, terā taʻata, e parau paʻi au fānaʻo, fānaʻo nā mua aʻe te hara, riro mai nei terā taʻata fānaʻo, veve roa i roto i te maitaʻi tā te Atua i hōroʻa nōna. E veve i roto i terā parahiraʻa mai te Atua i roto iāna. E nehenehe atoʻa tātou e parau ē, te Atua anaʻe te tumu, ʻaore rā te puna o te maitaʻi, o te ora. Te taʻata rā, ʻua ʻere ʻoia i te ora mure ʻore. Nō reira, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa, pūʻohuraʻa nō teie hora, nō teie taime, faʻaoti ai tā tātou tumu parau. Nō reira, tā tātou tumu parau ʻaita te reira tumu parau i hope roa ia tātou i teie mahana. Terā rā, tē tiʻaturi nei au ē, teie mahana piti i muri nei, e riro faʻahou ā tātou i te faʻahope roa, te faʻahope roaraʻa i tā tātou tumu parau. E nō hea mai, ʻaore rā, nō te aha te parau o te ʻino. Nō teie nei rā taime, ʻua faʻaoti hope roa ia tā tātou faʻanahoraʻa, e tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou. Tātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa e hau roa atu i roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī nā tātou i teie nei mahana, i te mau mahana piti atoʻa, mai te hora hōʻē i te avatea e faʻaea atu i te hora piti, terā ïa faʻanahoraʻa nā tātou, te miniti o te parau mau. E tā tātou tumu parau nō teie mahana, e nō teie mahana piti i mua nei, te parau ïa nō te hara, ʻaore rā nō te ʻino. E aha te ʻino e ʻitehia ai i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, e māuruuru maitaʻi ïa i tō tātou faʻaroʻo tāmauraʻa mai tā tātou faʻanahoraʻa. Nō reira, parau mau, ʻa tahi rā tā tātou faʻanahoraʻa e ʻōmuahia i teie mahana. Nō reira, e riro te reira faʻanahoraʻa e tāmauhia e parau paʻi tātou e tae roa mai te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Nō reira, terā mau taeaʻe mau tuahine, ʻia haʻamaitaʻi tauturu mai te Atua ia tātou, ʻia maitaʻi tātou i roto i te hopeʻaraʻa o teie nei mahana, e ʻia tiʻa tauturu mai ia te Atua ia tātou. Nō te faʻaotiraʻa, faʻaoti vau i te tahi pure nō tātou, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, tē hinaʻaro nei ā mātou e te haʻamāuruuru iā ʻoe nō teie hora maitaʻi roa tā ʻoe i hōroʻa mai iā mātou. ʻIa nehenehe mātou i roto i terā miniti tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻia ʻite e aha rā tā ʻoe e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi iā mātou i mua i teie tumu parau, nō te aha te mau fifi, nō te aha te pohe, nō te aha te mau maʻi, nō te aha te mau mea atoʻa e tupu nei i roto i teie nei ao. Nō reira, ʻua nehenehe iā mātou ʻia pāhono atu, nā roto i tā ʻoe parau mau, nā roto i tā ʻoe parau i te Atua, i niʻa i teie uiraʻa, e uiui noa hia nei e mātou i te mau mahana atoʻa o tō mātou oraraʻa. Nō reira, māuruuru nō terā māramarama, māuruuru nō terā mōrī tā ʻoe i hōroʻa mai iā mātou i teie hora, haʻamaitaʻi iā mātou i roto i te toeʻa o teie nei mahana, tiaʻi pāruru ā ʻoe iā mātou e te Atua, e ʻia tiʻahia tō ʻoe hinaʻaro e te Atua i teie hepetoma i mua nei, fārerei faʻahou ā tātou, nō te tahi ā mau ʻīrava faʻaitoitoraʻa iā mātou i roto i tā tātou tumu parau i teie taime nei. Nō reira, fāriʻi mai, tāmā mai tā mātou mau hara, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, ʻe ʻo tei fātata i te hoʻi mai. Āmene.